Локтім ми деревня Пеклаыбӧ, нимыс важся. Одзжык шулісӧ старик-старухаэз не Пеклаыб, а Пекылаыб. Пекылаыб кылліс. А пекылыс сія, оказывается, важ, пӧрись, сісьмӧм ни мыр. Вот сысянь лоӧ Пекылаыб. То есть, рочӧн шуны, поле со старыми пнями. Вот. В советское время эстӧн вӧлі с 29-й годсянь 59-й годӧдз Пеклаыб да Карчойыс колхоз. Отдельнӧй, «Красная звезда» шусьыліс. Потом 59-й годын Пеклаыб, Карчойсӧ ӧтлаалісӧ Чазевско-Подъячевскӧй совхозыскӧт. Потом сійӧ переименовали, «Красная звезда» колхоз уже лоис, потом сія лоис «Путь Ильича», а 70-е годы лоис совхоз. Пеклаыбын вӧлі эстӧн миян советское время, ме сійӧ бура ни помнита, молочно-товарная ферма. Сэтӧн вӧлісӧ нёль группа мӧссэз, дойнӧйӧсь, молодёжнӧй бригада дояркаэз вӧлісӧ. Вӧлі ферма, кыдз рочӧн шуны, по выращиванию молодняка. Вот. Клуб, пожалуйста, детский сад, школа, правда, начальнӧй, но вӧлі. Ну, а мый ӧні, вот видзӧтӧ, олӧны практически эстӧн куим керкуын, в основном, конечно, пожилӧй отир ни. А вот керку, ниточка, веськыта кӧ видзӧтӧ, дак вот стӧб саяс веж кодь краситӧма, чочком-лӧз сора наличниккезнас сія, ну, он Хохловка. Сэтчин керкуыслӧн эм дата, велдӧрсис мӧдік венецас, 1899 годсянь. Это родовое гнездо. Пырим ми эта керкуӧ, керкуыс важ. И сьӧлӧм бердӧ сразу жӧ кутчисьӧ, что керкуыс керӧма, ӧтік кӧрт тул абу, быдӧс пуись. Кужис одзжык отирыс кернытӧ. Этасянь сія интереснӧй. Что сія понна самое, кыдз экспонат. Этасянь сія интереснӧй ӧнняся молодёжлӧ, ӧнняся том пӧлӧслӧ. Родина моя, мала я, солнце в глубине во сне. Родина моя, мала мне, прожить с тобою век. Родина моя, близкая, ты не скучай, я вернусь. Родина моя, мыслях я много тебе молю. Родина моя, мала я, солнце в луне во сне. Родина моя, мала мне, прожить с тобою век. Родина моя, близкая, ты не скучай, я вернусь. Родина моя, мыслях я много тебе молю. Спасибо, деревня, волім ми Пеклаыбас, отирлӧ, кӧда миянӧс примитісӧ. Эттшӧм гажа деревняас видзӧтім быдӧс, висьтасисӧ миянлӧ уна. Ӧні мунам эшӧ ӧтік деревняӧ. Важся-важ деревня, деревня Карчой. Эттшӧм жӧ басӧк, эттшӧм жӧ бытшӧм. И тоже миянлӧ уна висьтасясӧ. Мунамӧ. Одзлань ми ветлам Карчойӧ. Вот видите, так что нимыс тоже звучнӧй, стариннӧй, Карчой. Вот ми локтім Карчойӧ. Деревня тоже важ. Сідз жӧ кытӧнкӧ султісӧ, пуксисӧ этчӧ, колӧ шуны, 1870-й годдэзӧ, сідз жӧ подъячевскӧйӧсь. Кык рӧд, Батуеввез и Мартыноввез. Мартынов Георгий Степанович, Егор Степанович, рӧднылӧн вӧлі Палич шусис. А ме висьтала лучше деревняыс йылісь, кыдз сылӧн лоис нимыс деревняыслӧн, Карчой. Кыдз бы вроде муныштам сідз, а Карчой и Карчой. А кӧр пондан видзӧтны, дак бӧра загадка вообще. Пондам кӧ переводитны роч кыл вылӧ, дак миян мый петас: кар — город, чой — мыс, холм. Вот городской холм. Этӧн деревня шӧрас. Немна, конечно, улдӧрасжык. Кык шорок коласын вӧлі городище. Городищеыс сія вӧлі важ, 1000 годся унажык, но сія вӧлі. Вот сысянь названиеыс кольччис Карчой. Вот Карчойскӧй городище, сія памятник археологическӧй. Но мый, Карчой, кыдз и Пеклаыб, сідз жӧ ӧтлаын нія, быдмисӧ ӧтлаын нія. Паськалісӧ, 25 хозяйствося унажык вӧлі, 100-ся унажык отир вӧлісӧ, кыным-мымдакӧ вӧлі, эстӧн кӧ детсад видзисӧ. Сідз жӧ сія вӧлі колхоза советскӧй времяас, с 29-й годсянь Пеклаыбыскӧт «Красная звезда» колхозын. Ӧні олӧны нёль морт. Куим керкуын нёль морт. Куим Иван да ӧтік Алевтина. Всё. Сэн тай отир кольччис, 120 человек. Вот миян один додь, корзинаын додь. Керӧма сійӧ эта керкуись хозяиныс, а, конечно, абу ни. Гӧрддзисӧ сійӧ бадь шаттезісь, вайлісӧ тулыснас и гӧрддзылісӧ эттшӧм корзиннэз. Да не только корзиннэз, берся керлісӧ. И чер оропсӧ, и литовка оропсӧ, и курансӧ, и мый бы тэ кӧ эн кутчись, натьтӧ, сія быдӧс вӧлі ас керӧмовӧй. Иван Семёнович, здравствуйте. Здравствуйте. Эстӧн ӧтнаныт олат керкуас? Но, висьтасьӧ. А мый висьтасьӧ? Кыным год ни эстӧн олатӧ? Ну, так с 2002-го. Но чужи татӧн. Но-но. Да абу гажтӧм? Нормально. Конфеттӧ скоро. Кыдз шуӧны, помнитӧ, кыдз шуӧны? Белка. Радейтӧ чӧскытсӧ. Ну, помню, да, радейта. Иван Семёнович, а эд кӧркӧ уна эстӧн олісӧ отирыс? Сейчас уже пӧрисьмис деревняыс, и отир пӧрисьмисӧ, мунісӧ оланісь. Но сотняся больше вӧлісӧ, но. Школьниккес кӧ Пеклаыб, Карчойись вӧлісӧ больше 40 человек. Трактор додя, ну вот. А сейчас ни школьниккес ся абу. Да и то, том местнике на вось. Иван Семёнович, эстӧн дипа олнытӧ? Така кутшӧм уна. Эттшӧм красотасӧ эшӧ эгӧ адззылӧ. До того гленитчис, сэтшӧм керкуэс бытшӧмӧсь, ёнӧсь, и всё-таки бур, что деревняыс олӧ, что локтӧны миян дынӧ, миянкӧт тані локтісӧ жителлес, кӧдна эстӧн олісӧ, маммезныс, паппезныс, Чазёвись локтісӧ. Пыралімӧ садас, хозяйкаыс дынӧ. И эттшӧм деревняыс вроде бы сія уже вунӧтчис ӧні, некин сійӧ уже и не вспоминает, но эттшӧм садыс, сія даже Кӧсас сэтшӧм садыс абу отирыслӧн, кытшӧм эттшӧм сад. Сія быдӧс ухоженнӧй. Мыйыс токо оз и быдмы. Ме решила эстӧн аслам деревняын развести неыджыт сад. Эм менам сэтшӧм увлечение, ӧддьӧн радейта сякӧй занимайтчыны вот эттшӧм растениеэзнас, эттшӧм пуоккезнас, и этчӧ ме решила вот садсӧ развести. Но сэтӧн менам быдмӧны, яблоняэз эмӧсь, быдмӧ сэтӧн, грушаэз быдмӧны, боярышник, но вот быдӧс, мый колӧ, кытшӧмӧсь эмӧсь, сійӧ ме садиті. Правда, ме не ӧтнам сійӧ кера, мийӧ быдӧс сійӧн семьянас занимайтчамӧ. И ме эшӧ шуа, что эстӧн миян это, но кыдз бы родовое гнездо. Конечно, ӧддьӧн приятно. Но вот сія кыдз бы сетӧ, и энергиясӧ сетӧ. Вот этчӧ локтан, но душа радуйтчӧ быдӧс. Быдӧс оланыс понда эстӧн эм. Эстӧн миян кык пруд, вот сэтӧн шорок нійӧ соединяйтӧ. Воздухыс ӧддьӧн чистӧй, целебнӧй, ме шуа, целебнӧй воздух. И ваыс сэтшӧм жӧ, вот колодецас миян ваыс, сія пырӧ родникись, ключись, и тоже целебнӧй. Ну, сэтшӧм менам учӧтик родина. Ӧтік кыдз да льӧмпу ӧтік, важмӧм керку, вит ӧшын, а видзӧт, мый сэтӧн ӧдыс, мымда сэтӧн гаж да вын. Уна деревняэз адззылім ни: и Чураковскӧй сторонаын вӧлім, и Левичанскӧй сторонаын вӧлім, и Порошевскӧй сторонаын вӧлім. Но вот татӧн деревняыс мыйӧн отличается от деревняэсісь. Керкуэс татӧн добротнӧйӧсь ещӧ. Вот Селищас, например, сэтчин уже ӧтік керку но оз олӧны. А татӧн, вот видзӧтӧ, можно даже пырны и можно олны. Керкуэс миян вильӧсь, видимо, вӧлісӧ, и татӧн ӧддьӧн бур, гажа. Но мыля ми ветлӧтам, миянлӧ просто интересно. Ми кылзамӧ, миянлӧ висьтасьӧ миян краевед Михаил Егорович, мыччалӧ миянлӧ местаэсӧ, важ местаэз, важ деревняэз, вот миянӧс ноллӧтӧ. Ми мӧдам вот это, кытчӧ ми ветлӧтім, кытшӧм миян вӧлісӧ путешествиеэз, вот сійӧ миянлӧ колӧ зафиксировать, колӧ рисуйтны. Что ми вермим поделиться мӧдіккезкӧт. По традиции давайте гажӧтам деревнясӧ. Кӧсъям сылӧ, чтоб сія эз кул, мед олӧ, гажӧтӧ, этшӧм сад да яблоняэз мед быдмӧны, мед челядь татчӧ волӧны. А ещӧ отирыс тоже волӧны, и ӧні ми понам дӧслӧ висьталны, что эм сэтшӧм деревня Карчой. И вайте гажӧтам песняӧн. Тэнӧ, донаӧ, некӧр ог вунӧтчы, кыдз эг ов и кытӧн бы эг вӧв. Тэсянь ме понда мирыс пондӧтчис, сэтӧн кери ме первӧй оськӧв. Эта деревня Карчойыслӧн покровительница — святая великомученица Параскева Пятница. Кӧркӧ отирыс ӧддьӧн сійӧ почитайтіс, празднуйтіс ӧддьӧн вот это престольный праздник, всё это. И ми до сих пор вот сійӧ келмам Параскева Пятницаыслӧ. Сохраним ещӧ миян деревнясӧ, дай Бог, чтоб сія ещӧ оліс. Сідз Карчойыс вӧлі, эм и лоас. Ӧддьӧн гажа татӧн. У нас вот сейчас кыдз миян воис симӧт буксаныс, вот этшӧм миян сія воис. Это кузя. Мийӧ сійӧ оформитыштімӧ коми-пермяцкӧй орнаментӧн. Вот. И симӧт буксанысвӧн вермасӧ воны ещӧ и разнӧй звуккез. Мыйсянь сія зависит, разнӧй звукыс? Сія зависит бансянь, во-первых, тоже. Кытшӧм сія длинаыс ещӧ вермас воны, кытшӧм сія паськытаыс вермас воны. Ну, кыдз тэ сійӧ керан ещӧ. Качество. Сейчас ме тіянлӧ пона мыччавны, кыдз керны симӧт буксан банісь. Мийӧ понамӧ сійӧ сначала весӧтны. Сэтӧн слойес ӧддьӧн унаӧсь банысвӧн эмӧсь. Вундыштыштамӧ неыджытӧ. Убирайтамӧ сэтісь мийӧ слой неыджытӧ. Весӧтыштамӧ. Сія ӧддьӧн бура весӧтчисьӧ. Вот убирайтімӧ мийӧ. Эстӧн слойес ӧддьӧн унаӧсь. Разноцветнӧйӧсь вермасӧ воны, сэтӧн и розовӧй вермас воны, красноватӧй вермас этшӧм воны. Вот весӧтім мийӧ бансӧ. Ӧні мийӧ симӧт буксанысвӧ керамӧ, кӧда пиксӧ, основасӧ. Вундыштамӧ полоска подходящӧй. Вот вундыштім полукруг, кӧда миян должен пиксыны. Сейчас мийӧ нуӧтамӧ этадз линия шылаӧн. Бан вывас ӧддьӧн бура тӧдчӧ. И сійӧ вундыштамӧ ножничӧн. Свистулькасӧ, симӧт буксансӧ, если ковӧ ыджытӧ керны, то, значит, и лентаэсӧ ковӧ керны унажык. Если учӧтикӧ керны ковӧ, так сэк тай, конечно, штучки две-три можно. Ещё зависит баныссянь, мый кузя баныс тоже. И заматываем вот эта лентаӧн эта основасӧ. От края мы оставляем только сантиметра 1,5. Каттямӧ. Вот эта основасӧ немножко паськӧтыштам, и тіян сія понас пиксыны. Вот и миян получитчис симӧт буксан. Потому что это симӧтісь керӧмаӧсь, да? Симӧтісь. А звукыс создаётся кыдз сійӧ, мӧсвӧн пӧ вот это буксӧ тай. Мый пӧ мӧс пӧ буксан. Вот сійӧ и симӧт буксан и шуӧны пӧ.